Haˍleˍluˇyaˇ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˇyaˇ. G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ hkui kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha bon a chi mvuh yoˬ le. Awˬ meh. Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ, Viˇ Cha yoˬ le. Naˆ suh kuˇ, a shaꞈ, a shaꞈ tawˇ g'a k'oˆ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ hkui Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw shaˍ. Maꞈhtehˍ 24, ka naˉ ehˉ 12, 13. Haiˬ ve awˬ ceuˬ maˇ la ve pa taw, chaw maˇ maˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ i k'ai yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chaw hk'a, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ kaˬ le le lo ca maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ leh meuˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Aˍmenˍ, Haˍleˍluˇyaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw taˍ ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi haꞈ pehnˇ ve i k'ai ve yawˇ k'ai leh, chaw maˇ maˇ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai ve maˇ la k'o k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ. Chi teˇ tawn caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve a shaꞈ, haiˬ ve awˬ ceuˬ maˇ la ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ k'oˆ gaˇ ve le saˍ laꞈ. Haiˬ ve k'oˆ ve yaꞈ nyi bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve, hkawehˉ daꞈ caˇ daꞈ ve, maˇ hawˍ maˇ cawˇ daꞈ ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na ve, aˉ yaˇ heuˆ gaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ heuˆ gaˇ ve, chi teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ ve hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ tawˆ la ve le. Haiˬ ve lehˬ, Saˍtanˍ neˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve mehˍ. Uiˍ gaˇ mvuh gaˇ puiˉ ve, haiˬ ve shu htaꞈ hkawehˉ puiˉ ve, nyi ma zuhˆ ve, caˇ muiˬ puiˉ ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, chi teˇ hpaˍ lehˬ, Saˍtanˍ geh tawˆ la ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo haiˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ha ma teˇ ceuˬ i k'ai yawˇ k'ai ve k'oˆ ve naˉ, haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ yoˬ. Haꞈ ve pehnˇ ve yawˇ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to chi hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui awˬ to lehˬ, luˬ k'ai sho k'ai la ve yoˬ. A shu ceˬ hpehꞈ ve le. Hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ ceˬ maˇ, a shu ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve le. Neˇ haiˬ ve laꞈ caˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ maˇ heˆ, neˇ haiˬ ve awˬ ceˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, a shu awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve naˉ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon suh leh teꞈ tu la ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ la htaˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo zuhˆ peuˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ lehˬ, chaw yaˇ ve co ha maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon yawˇ law chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi ve awˬ co-e a laˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ co-e, chi teˇ co-e, nyiˇ co-e cawˬ ve, chi teˇ co-e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, nyi ma uiˍ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e chi ngaˬ hui chaw yaˇ chi haiˬ ve maˇ la ve le. Haꞈ pehnˇ ve chi i k'ai yawˇ k'ai ve, haiˬ ve chi maˇ la ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ teˇ to awˬ hk'aw lo haiˬ ve cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ ve nyi ma cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ teˇ ceuˬ i k'ai yawˇ k'ai ve nyi ma cawˬ la ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi i k'ai yawˇ k'ai leh mehˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ chi, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve le. Haiˬ ve awˬ ceuˬ, ca te puiˉ ve, caˆ muiˬ puiˉ ve, nyi k'awꞈ mehˆ naˆ ve, nyi ma zuhˆ puiˉ ve, venˇbaˆ taˍ gaˇ puiˉ ve, jaw k'ai ngaˇ g'uiˬ ngaˇ to, tiˇ pehˍ daꞈ ve kaꞈ chi ve awˬ haiˬ ve htaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Aˍmenˍ, Aˍmenˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Liꞈ hpu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Maꞈhtehˍ liꞈ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu teˇ g'aˇ maˍ laˇ ve le. A shu teˇ g'aˇ shaˍ tiꞈ piˇ a laˇ ve le. Tawˇ hkawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, yawˇ yaw taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ taw chi teˇ tawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e, chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve le. Haiˬ ve maˇ la ve law k'o, haꞈ pehnˇ ve i k'ai yawˇ k'ai ve k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ na leh na yuˬ leh shaˍ tiꞈ te cawˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ pehnˇ ve k'oˆ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw maˇ chehˇ ve law k'o, chaw teˇ g'aˇ lehˬ suh ve hk'a shuˍ k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw awˬ haiˬ nyi ma cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw neˇ haiˬ ve awˬ ceˬ, venˇbaˆ ve awˬ ceˬ, venˇ g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve ceh tiˉ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ haiˬ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ kaꞈ dawˆ pehˍ gaˇ ve, hpu shi awˬ hkuiˉ puiˍ teh shu mawˇ hiˉ yuˬ gaˇ ve, chi lehˬ haiˬ ve awˬ ceuˬ neˇ haiˬ hk'aw tawˆ la ve teˇ deˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon le. Chi htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ g'a te ve le saˍ. Haiˬ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o, peˬ ve pa ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le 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 hk'aˬ hpu taˇ nyi k'ai, a shu yawˇ ve awˬ to leh a shu yawˇ ve nyi ma, a shu yawˇ ve yehˬ k'a, chi awˬ hk'aw lo le chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ haiˬ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ pehnˇ ve i k'ai yawˇ k'ai ve k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a k'ai yonˍ yeˬ ve lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve laˇ. Aˍmenˍ. Chi htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ, ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ hteꞈ tuˬ laˇ-oˬ, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve. Hk'e k'o Liꞈ hpu chi teˇ tawn k'oˆ a ve, awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a k'ai yonˍ yeˬ ve chaw lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve yoˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yaˇ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ yaˇ, haꞈ pehnˇ ve i k'ai ve awˬ yaˇ, yawˇ k'ai ve awˬ yaˇ, chi htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw lo neˇ haiˬ ve nyi ma laˇ, nyi ma vuiˬ, nyi ma vuiˬ naˆ, nyi ma cawˬ ve awˬ yaˇ awˬ co-e hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon, chi pa taw yaꞈ nyi yonˍ leh yaꞈ nyi ceh Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ k'oˆ leh, a shu yawˇ a loꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ ve aꞈ te k'o, dawˇ law kuiˬ cawˬ tuˬ laˇ? Dawˇ law kuiˬ cawˬ tuˬ laˇ? Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ. Haˍleˍluˇyaˇ, Aˍmenˍ. Chi htaꞈ, Aˍmenˍ.